ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱢᱟ ᱜᱟᱹᱰᱤ ᱜᱮ ᱵᱟᱝ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱮᱱᱟᱱ ᱠᱷᱚᱱ ᱠᱚᱭᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱦᱚᱨ ᱛᱮ ᱜᱟᱹᱰᱤ ᱦᱤᱡᱩᱜᱼᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱷᱟᱹᱲᱤᱡ ᱦᱩᱭᱱᱟ, ᱠᱚᱭᱚᱜ ᱠᱚᱭᱚᱜ ᱛᱮᱧ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱜᱟᱹᱰᱤ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱢᱮᱫ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱧ ᱧᱮᱞ ᱧᱟᱢ ᱮᱫᱟ᱾ ᱢᱮᱱ ᱫᱟᱨᱟᱢᱟ ᱢᱩᱡ ᱞᱮᱠᱟ ᱜᱟᱹᱰᱤ ᱦᱟᱱᱛᱮ ᱱᱟᱛᱮ, ᱦᱟᱱᱛᱮ ᱱᱟᱛᱮ, ᱵᱟᱢ ᱫᱮᱡᱚᱜ ᱮᱢ ᱢᱮᱱᱟ, ᱮᱱᱦᱚᱸᱭ ᱢᱮᱛᱟᱢᱟ, "ᱢᱟ ᱫᱮᱡᱚᱜ ᱢᱮ ᱫᱮᱞᱟ᱾" ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱢᱟ ᱜᱟᱹᱰᱤ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱢᱮᱫ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱩᱱᱤ ᱜᱚᱲᱚᱢᱤᱧ ᱦᱟᱲᱟᱢ ᱢᱮᱱᱟᱭᱟ, ᱮᱱᱟᱱ ᱠᱷᱚᱱ ᱤᱧ ᱯᱷᱳᱱ ᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ, ᱯᱷᱳᱱ ᱜᱮ ᱵᱟᱝ ᱞᱟᱜᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱭᱟ᱾ ᱵᱟᱝ ᱫᱚ ᱜᱚᱡ ᱜᱮ, ᱵᱟᱝ ᱫᱚ ᱡᱤᱣᱮᱫ ᱜᱮ ᱢᱮᱱᱟᱭᱟ᱾ ᱦᱟᱯᱮ, ᱱᱚᱰᱮᱧ ᱡᱤᱨᱟᱹᱣ ᱞᱮᱱ ᱜᱮ, ᱱᱚᱰᱮ ᱜᱤᱧ ᱠᱚᱭᱚᱜᱼᱟ, ᱯᱟᱥᱮᱡ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱜᱮᱭᱟ ᱜᱟᱹᱰᱤ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱵᱟᱨᱭᱟ ᱜᱟᱱ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱪᱮᱫ? ᱦᱮᱸ, ᱫᱳᱥᱛᱳ, ᱩᱢᱟᱨ ᱟ ᱜᱟᱭᱟ। हे दोस्तों, उमर आ गया। दिल धड़काने वाला, दिल धड़काने वाला, दिल धड़काने वाला, दिल धड़काने वाला ये मैं आ गया। हे दोस्तों, उमर आ गया। हे दोस्तों, उमर आ गया। ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱛᱮ ᱱᱟ, ᱚᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ᱾ ᱫᱟᱭᱟ᱾ ᱢᱟᱭᱟ, ᱢᱟᱭᱟ, ᱪᱮᱫ ᱤᱧ ᱪᱤᱠᱟ ᱠᱮᱭᱟ ᱮᱸᱜᱟᱛᱮᱱᱟ? ᱢᱟ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱢᱟ, ᱢᱟ ᱮᱦᱚᱵ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱜᱮ ᱮᱸᱜᱟᱛᱮᱱᱟ, ᱨᱮ ᱦᱚᱛᱚᱨ ᱦᱚᱸ ᱮᱛᱚᱦᱚᱵ ᱨᱮᱜᱮ ᱮᱸᱜᱟᱛᱮᱱᱟ ᱢᱤᱥᱴᱮᱠ ᱦᱩᱭᱱᱟ ᱮᱸᱜᱟᱛᱮᱱᱟ ᱚᱴᱟᱜ ᱥᱟᱯᱷᱟ ᱠᱟᱛᱮ᱾ ᱢᱩᱥᱠᱤᱞ ᱜᱮᱢ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱮᱭᱟ ᱚᱴᱟᱜ ᱥᱟᱯᱷᱟ ᱠᱟᱛᱮ᱾ ᱮᱭᱟ ᱮᱸᱜᱟᱛᱮᱱᱟ, ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱯᱮᱱᱴ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱛᱮ ᱞᱟᱹᱭᱟ ᱠᱟᱱᱟ, ᱦᱤᱲᱤᱧ ᱛᱮᱧ ᱞᱟᱹᱴᱩ ᱜᱚ ᱥᱟᱭᱟᱧ ᱦᱚᱨᱚᱜ ᱟᱹᱜᱩ ᱠᱮᱫ ᱚᱴᱟᱜ ᱥᱟᱯᱷᱟ ᱠᱟᱛᱮ᱾ ᱮ ᱵᱟᱵᱟ, ᱛᱤᱦᱤᱧ ᱮᱸᱜᱟᱛᱮᱱᱟ ᱞᱟᱹᱭᱟᱢ ᱠᱟᱱᱟᱹᱧ, ᱱᱩᱭ ᱯᱩᱱᱭᱟ, ᱱᱩᱭ ᱯᱩᱱᱭᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱝᱟ᱾ ᱪᱮᱫ ᱟᱛᱚ ᱱᱩᱭ ᱯᱟᱹᱱᱤᱭᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱵᱚᱱᱟ ᱵᱟᱝ᱾ ᱱᱤ ᱯᱟᱹᱱᱤᱭᱟ, ᱱᱤ ᱯᱟᱹᱱᱤᱭᱟ ᱢᱮᱞᱟ ᱧᱮᱞᱤᱧ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱮᱸᱜᱟᱛᱮᱱᱟ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱠᱟᱛᱮᱧ ᱥᱟᱯᱲᱟᱣ, ᱚᱱᱟ ᱵᱮᱜᱽ ᱦᱚᱸ ᱰᱟᱰᱟ ᱢᱤᱱᱤ ᱵᱮᱜᱽ ᱠᱟᱱ ᱛᱤᱧᱟ᱾ ᱞᱟᱹᱰᱩ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱮᱢ ᱵᱷᱚᱨᱟᱣᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱤᱡ ᱮᱢ ᱥᱩᱨ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮ ᱤᱡ ᱮᱢ᱾ ᱦᱚᱞᱟ ᱫᱤᱱ, ᱦᱚᱞᱟ ᱢᱟᱦᱱᱫᱮᱨ ᱠᱷᱚᱱ ᱫᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫ ᱞᱮ, ᱟᱞᱮ ᱥᱮᱫ ᱰᱩᱵᱟᱹ ᱟᱠᱟᱫ ᱞᱮ, ᱴᱟᱺᱰᱤ ᱛᱮ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱥᱮᱯᱴᱤ ᱠᱟᱱᱟ, ᱥᱮᱯᱴᱤ᱾ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱟ, ᱚᱠᱟᱨᱮ ᱯᱤᱸᱰᱷᱟᱹ ᱠᱚ ᱢᱟ ᱟᱹᱛᱩ ᱩᱱᱩᱢ ᱪᱟᱵᱟ ᱟᱠᱟᱱ, ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮ ᱵᱟᱢ ᱤᱡᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱵᱮᱪᱟᱨᱟ ᱢᱮᱞᱟ ᱧᱮᱞᱤᱧ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱫᱚᱢᱮ ᱠᱩᱥᱤᱧ ᱟᱹᱭᱠᱟᱹᱣᱮᱫᱼᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱛᱤᱧ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱞᱮᱱ ᱜᱮ ᱦᱚᱸ᱾ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱠᱟᱱᱟ, ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱛᱤᱧ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱞᱮᱱ ᱜᱮ ᱮᱸᱜᱟᱛᱮᱱᱟ ᱚᱴᱟᱜ ᱥᱟᱯᱷᱟ ᱠᱟᱛᱮ᱾ ᱦᱟᱯᱮ, ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱞᱮᱜᱮ᱾ ᱵᱚᱞᱚ ᱢᱟᱯᱮ ᱥᱚᱲᱮ, ᱵᱟᱝᱜᱤ ᱫᱚᱥᱮ ᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱚᱞᱚ ᱢᱟᱯᱮ ᱥᱚᱲᱮ, ᱵᱟᱝᱜᱤ ᱫᱚᱥᱮ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱟᱯᱮ, ᱦᱟᱯᱮ᱾ ᱚᱱᱟᱴᱟᱜ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱜᱟᱱ ᱞᱮᱱᱟ ᱮᱸᱜᱟᱛᱮᱱᱟ ᱚᱴᱟᱜ ᱥᱟᱯᱷᱟ ᱠᱟᱛᱮ᱾ ᱟᱨ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱤᱧ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱵᱮᱥ ᱢᱟᱪᱷᱟᱣᱟᱜ ᱦᱚᱸ᱾ ᱟᱞᱮ ᱥᱮᱫ ᱤᱧ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ᱾ ᱱᱩᱭ ᱜᱚ ᱥᱚᱥᱚᱨ ᱟᱨ ᱵᱟᱝᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚᱧ ᱡᱚᱢᱮ ᱠᱟᱱ, ᱟᱞᱚᱭᱟᱢ ᱡᱚᱢᱮᱭᱟ ᱵᱤᱱᱟᱹ ᱨᱟᱥᱤᱭᱟ᱾ ᱮ ᱵᱟᱵᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱛᱟᱞᱟ ᱵᱤᱨ ᱨᱮ ᱛᱟᱞᱟ ᱰᱟᱦᱟᱨ ᱨᱮ ᱮᱸᱜᱟᱛᱮᱱᱟ, ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱰᱷᱮᱨ ᱵᱮᱜᱽ ᱮᱸᱜᱟᱛᱮᱱᱟ, ᱚᱠᱚᱭᱟᱜ ᱟᱹᱜᱩ ᱜᱤᱰᱤ ᱟᱠᱟᱫ ᱮᱸᱜᱟᱛᱮᱱᱟ, ᱚᱴᱟᱜ ᱥᱟᱯᱷᱟ ᱠᱟᱛᱮ᱾ ᱚᱠᱚᱭ ᱪᱩᱨᱤ ᱯᱟᱹᱲᱤ ᱠᱤᱱ ᱡᱷᱚᱜᱽᱲᱟᱭᱮᱱᱟ ᱮᱸᱜᱟᱛᱮᱱᱟ ᱚᱴᱟᱜ ᱥᱟᱯᱷᱟ ᱠᱟᱛᱮ᱾ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱵᱮᱜᱽ ᱠᱚ ᱟᱹᱜᱩ ᱜᱤᱰᱤ ᱠᱟᱜ ᱚᱴᱟᱜ ᱥᱟᱯᱷᱟ ᱠᱟᱛᱮ᱾ ᱢᱩᱥᱠᱤᱞ ᱜᱮ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱮᱸᱜᱟᱛᱮᱱᱟ, ᱤᱭᱟᱹ ᱦᱚᱲ ᱦᱚᱸ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ ᱥᱮ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱠᱚᱣᱟ? ᱚᱱᱟ ᱮᱠᱮᱱ ᱵᱮᱜᱽ ᱜᱤᱧ ᱧᱮᱞᱮᱜᱼᱟ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱡᱤᱞᱤᱧ᱾ ᱮᱸᱜᱟᱛᱮᱱᱟ ᱜᱮ, ᱮᱸᱜᱟᱛ ᱞᱟᱡᱟᱣ ᱜᱮ ᱟᱹᱭᱠᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱ᱾ ᱤᱭᱟᱹ ᱦᱚᱲ ᱦᱚᱸ ᱢᱮᱱᱟᱭ ᱫᱚ, ᱦᱚᱲ ᱦᱚᱸᱠᱚ ᱡᱟᱱᱟᱢ ᱟᱠᱟᱫᱮᱭᱟ ᱰᱮᱰᱮ, ᱮᱱᱛᱮ ᱪᱮᱫ ᱩᱱ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱵᱟᱹᱧ ᱧᱮᱞ ᱧᱟᱢᱮ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱟ ᱚᱠᱚᱭ ᱯᱮ ᱡᱟᱱᱟᱢ ᱟᱠᱟᱫᱮᱭᱟ ᱰᱮᱰᱮ ᱫᱚ, ᱫᱟᱭᱟ ᱜᱮ ᱵᱤᱪᱟᱨᱟ ᱢᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱢᱮᱞᱟ ᱨᱮᱠᱚ ᱟᱫ ᱟᱠᱟᱫᱮᱭᱟ᱾ ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱮᱸᱜᱟᱛᱮᱱᱟ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱰᱷᱮᱨ ᱵᱮᱜᱽ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱭᱟ ᱟᱨ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱟᱡ ᱰᱮᱰᱮ ᱠᱩᱲᱤ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱱᱚᱣᱟ ᱮᱠᱞᱟ ᱨᱮ ᱪᱮᱫ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ? ᱦᱟᱯᱮ, ᱦᱟᱯᱮ ᱴᱷᱤᱠᱟᱹ ᱠᱟᱜ ᱜᱮ᱾ ᱦᱚᱸ, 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 ᱴᱷᱤᱠᱟᱹ ᱧᱟᱢ ᱠᱮᱫ, ᱴᱷᱤᱠᱟᱹ ᱧᱟᱢ ᱠᱮᱫ᱾ ᱱᱩᱠᱩ ᱜᱮ, ᱱᱩᱭ ᱫᱚ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱯᱞᱟᱱᱤᱝ ᱠᱟᱱᱟ, ᱯᱞᱟᱱᱤᱝ, ᱴᱷᱤᱠᱟᱹ ᱠᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱢᱳᱫᱤᱭᱟᱜ ᱯᱞᱟᱱᱤᱝ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱳᱫᱤᱭᱟᱜ ᱯᱞᱟᱱᱤᱝ, ᱱᱩᱠᱩ ᱜᱮ ᱱᱮᱥ ᱥᱤᱛᱩᱝ ᱫᱤᱱ ᱠᱚ ᱦᱮᱡ ᱞᱮᱱᱟ, ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱦᱚᱲᱟᱜ, ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹᱣᱟᱜ, ᱞᱟᱹᱴᱩ ᱦᱚᱲᱟᱜ, ᱵᱩᱲᱦᱤᱭᱟᱜ, ᱦᱟᱲᱟᱢᱟᱜ, ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱦᱚᱲᱟᱜ ᱠᱚ ᱥᱩᱠᱩᱡ ᱤᱫᱤ ᱪᱟᱵᱟ ᱠᱮᱫᱼᱟ᱾ ᱱᱩᱠᱩ ᱜᱮ ᱥᱩᱠᱩᱡ ᱵᱟᱞᱟ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ, ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱢᱮᱫ ᱠᱚᱠᱚ ᱥᱩᱠᱩᱡ ᱤᱫᱤ ᱪᱟᱵᱟ ᱠᱮᱜᱼᱟ, ᱪᱤᱞᱤ ᱠᱤᱰᱱᱤ ᱪᱳᱨ ᱱᱩᱠᱩ ᱜᱮ᱾ ᱟᱨ ᱵᱟᱝᱠᱷᱟᱱ ᱟᱭ ᱢᱚᱛᱚ ᱮᱸᱜᱟᱛᱮᱱᱟ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱰᱷᱮᱨ ᱵᱮᱜᱽ ᱪᱮᱫ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱭᱟ? ᱮᱭᱟ, ᱮᱸᱜᱟᱛᱮᱱᱟ ᱵᱚᱢ ᱠᱚ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱛᱟᱭᱟ ᱥᱮ, ᱟᱨ ᱵᱟᱝᱠᱷᱟᱱ ᱤᱧ ᱥᱮᱫ ᱯᱟᱴᱟᱥᱚᱜ ᱛᱟᱭᱟ᱾ ᱢᱟ ᱵᱟᱝᱠᱷᱟᱱ ᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱚᱠᱟ ᱠᱚᱨᱮᱧ ᱵᱤᱞᱤᱢ ᱵᱤᱨᱤᱜᱼᱟ ᱮᱸᱜᱟᱛᱮᱱᱟ ᱚᱴᱟᱜ ᱥᱟᱯᱷᱟ ᱠᱟᱛᱮ᱾ ᱦᱟᱯᱮ, ᱦᱟᱯᱮ ᱠᱩᱞᱤ ᱠᱟᱭ ᱞᱮ, ᱠᱩᱞᱤ ᱠᱟᱭ ᱞᱮᱜᱤᱧ, ᱦᱟᱯᱮ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱧᱮᱞᱮᱫ ᱯᱮᱭᱟ ᱜᱚᱴᱟ ᱫᱟᱬᱟ ᱜᱮᱡᱮᱨ ᱯᱚᱭᱥᱟ ᱢᱟᱠᱟ ᱟᱲᱚ ᱠᱟᱜ᱾ ᱚᱠᱚᱭ ᱠᱚ ᱯᱚᱭᱥᱟ ᱠᱚ ᱨᱮᱡ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ ᱮᱸᱜᱟᱛᱮᱱᱟ ᱜᱮ᱾ ᱦᱟᱯᱮ, ᱦᱟᱯᱮᱧ ᱠᱩᱞᱤ ᱠᱟᱭ ᱞᱮᱜᱮ, ᱚᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟᱱ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱠᱟᱱᱟᱭ, ᱦᱚᱲ ᱠᱟᱱᱟᱭ, ᱪᱤᱞᱤ ᱠᱟᱱᱟᱭ? ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱪᱮᱠᱟᱭᱟ, ᱤᱝᱞᱤᱥ ᱛᱮᱧ ᱠᱩᱞᱤᱭᱟ ᱤᱧ ᱦᱚᱸ᱾ ᱦᱮᱞᱳ, ᱪᱷᱟᱪᱷᱟ ᱯᱟᱥ, ᱢᱤᱥᱤ ᱚᱥ, ᱪᱟ, ᱪᱟ, ᱟᱭ, ᱦᱟ᱾ ᱮᱱᱟ, ᱚᱸᱰᱮ ᱯᱟᱜᱽᱞᱟ ᱜᱮ ᱥᱮ ᱠᱚ᱾ ᱚᱠᱟᱴᱟᱜ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱧ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱞᱮᱫ ᱛᱟᱭᱟ᱾ ᱮ, ᱪᱮᱫ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ? ᱮ, ᱤᱧ ᱫᱟᱭᱟ, ᱦᱚᱲ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱠᱟᱱᱟᱭ, ᱢᱟᱭᱟ, ᱤᱧ ᱢᱟ ᱤᱝᱞᱤᱥ ᱛᱮ ᱚᱠᱟ ᱠᱚᱨᱮ ᱪᱚᱧ ᱚᱴᱟᱜ ᱥᱟᱯᱷᱟ ᱠᱟᱛᱮᱧ ᱟᱭᱟᱝ ᱩᱭᱩᱝ ᱠᱮᱫᱮ᱾ ᱦᱚᱲ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱠᱟᱱᱟᱭ, ᱦᱚᱲ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱢᱟᱭᱟ, ᱵᱮᱪᱟᱨᱟ ᱮᱸᱜᱟᱛ ᱨᱮ ᱦᱚᱲ ᱜᱩᱲᱪᱟᱹ ᱞᱮᱠᱟ ᱠᱚ ᱡᱚᱱᱚᱢ ᱠᱟᱫᱮᱭᱟ᱾ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱭᱟ ᱵᱟᱠᱚ ᱠᱷᱟᱫᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱯᱚᱦᱟ ᱛᱮᱫ ᱫᱚ? ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱦᱟᱯᱮ ᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱢ ᱫᱚ ᱢᱟᱱᱮ ᱦᱚᱲ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱪᱤᱞᱤ ᱞᱮᱠᱟᱢ ᱧᱮᱞᱮᱧ ᱠᱟᱱᱟ? ᱦᱮᱸ? ᱪᱤᱛᱤ ᱰᱷᱚᱸᱰ ᱞᱮᱠᱟ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱟᱞᱮ ᱫᱚ ᱛᱟᱭᱱᱚᱢ ᱥᱮᱫ ᱨᱮ ᱡᱚ ᱟᱠᱟᱱ ᱛᱟᱢᱟ᱾ ᱞᱟᱦᱟ ᱠᱷᱚᱡ ᱫᱚ ᱵᱟᱝᱟ᱾ ᱮ ᱵᱟᱵᱟ᱾ ᱟᱨ ᱟᱞᱚ ᱢᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱢ ᱫᱚ ᱢᱟ ᱱᱤᱥᱩᱱ ᱪᱚ ᱟᱞᱮ ᱢᱟ ᱛᱟᱞᱟ ᱰᱟᱦᱟᱨ ᱛᱮ ᱢᱟ ᱪᱤᱞᱤ ᱠᱷᱚᱱ, ᱚᱠᱟ ᱛᱮ, ᱚᱠᱟ ᱠᱷᱚᱱᱮᱢ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ? ᱤᱧ? ᱦᱚᱸ, ᱦᱚᱸ᱾ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱦᱳᱥᱴᱮᱞ ᱠᱷᱚᱱᱤᱧ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱮ ᱵᱟᱵᱟ, ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱢᱟ ᱰᱮᱰᱮ, ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱚᱠᱚᱭ ᱦᱚᱲ ᱴᱷᱮᱱ ᱠᱷᱚᱱᱮ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱭᱟ? ᱤᱧ ᱦᱳᱥᱴᱮᱞ ᱠᱷᱚᱱᱤᱧ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱳᱥᱴᱮᱞ᱾ ᱟᱫᱚ 4 ᱢᱟᱦᱱᱟ ᱠᱚ ᱪᱷᱩᱴᱤ ᱟᱠᱟᱫ ᱞᱮᱭᱟ᱾ ᱚ, ᱦᱳᱭ᱾ ᱚᱱᱟ ᱛᱮ ᱱᱚᱰᱮ ᱵᱮᱜᱽ ᱛᱤᱧ ᱫᱚ᱾ ᱮ ᱵᱟᱵᱟ, ᱤᱧ ᱟᱨ ᱜᱟᱹᱰᱤ ᱠᱚᱭᱚᱜ ᱛᱤᱧ ᱞᱟᱸᱜᱟ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱦᱚᱸ ᱜᱟᱹᱰᱤ ᱵᱟᱝ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚ, ᱦᱚᱸ᱾ ᱤᱧ ᱢᱟᱧ ᱢᱚᱱᱮ ᱠᱮᱫ ᱰᱟᱺᱜᱩᱣᱟᱹ ᱠᱩᱲᱤ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱨ ᱢᱮᱱᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ ᱦᱚᱲ ᱴᱷᱮᱱ ᱠᱷᱚᱱᱤᱧ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱨᱦᱚᱸ 4 ᱢᱟᱦᱱᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱤᱧᱟᱹ᱾ ᱮ, ᱚᱱᱟ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱝᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱦᱟᱱᱟ, ᱢᱤᱫ ᱢᱟ ᱜᱟᱹᱰᱤ ᱠᱚᱭᱚᱜ ᱛᱮ ᱵᱚᱦᱚᱜ ᱜᱚᱨᱚᱢ ᱟᱠᱟᱱ ᱛᱤᱧᱟ, ᱟᱨ ᱱᱩᱭᱟᱜ ᱤᱧᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱵᱟᱭ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱪᱮᱫ ᱮ ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱫᱟ, 4 ᱢᱟᱦᱱᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱤᱧᱟᱹ? ᱵᱟᱝᱟ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱤᱥᱠᱩᱞ ᱠᱚ ᱪᱷᱩᱴᱤ ᱟᱠᱟᱫ ᱞᱮᱭᱟ, 4 ᱢᱟᱦᱱᱟ ᱵᱟᱞᱮ ᱯᱟᱲᱦᱟᱜᱼᱟ᱾ 4 ᱢᱟᱦᱱᱟ ᱪᱩᱴᱤ ᱠᱚ ᱧᱩᱭᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱫᱚ ᱵᱟᱠᱚ ᱯᱟᱲᱦᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱠᱩᱲᱤ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱥᱟᱹᱨᱤᱜᱮ ᱱᱮᱛᱟᱨ ᱦᱚᱸ, ᱱᱮᱛᱟᱨ ᱥᱤᱥᱴᱮᱢ ᱜᱮ ᱵᱚᱫᱚᱞ ᱪᱟᱵᱟ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱮᱸᱜᱟᱛᱮᱱᱟ ᱚᱴᱟᱜ ᱥᱟᱯᱷᱟ ᱠᱟᱛᱮ᱾ ᱞᱟᱹᱭᱟᱢ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ, ᱚᱠᱚᱭ ᱢᱟ ᱞᱟᱹᱭᱟᱢ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ, ᱦᱟᱱᱮ ᱛᱷᱟᱢᱟᱠᱩᱨ ᱠᱚ ᱡᱚᱢᱮᱜᱼᱟ, ᱚᱠᱚᱭ ᱢᱟ ᱦᱟᱺᱰᱤ ᱠᱚ ᱧᱩᱭᱮᱜᱼᱟ, ᱱᱚᱣᱟ 4 ᱢᱟᱦᱱᱟ ᱪᱩᱴᱤ ᱠᱚ ᱵᱟᱝᱟ ᱭᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱫᱚ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱢᱟᱱᱮ ᱤᱥᱠᱩᱞ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ, ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱤᱧ ᱛᱟᱦᱮᱱᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮᱢ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ? ᱦᱳᱭ᱾ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮᱜᱮ 4 ᱢᱟᱦᱱᱟ ᱪᱩᱴᱤᱢ ᱧᱩᱭᱟ? ᱵᱟᱝ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱷᱟᱱ ᱦᱚᱸ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱜᱮᱛᱚ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱮ, ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱢᱮ ᱟᱢ ᱚᱠᱟᱛᱮᱢ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱮ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱟᱞᱚᱢ ᱫᱤᱠ ᱫᱤᱠᱟᱹᱣ ᱧᱟ ᱤᱧ ᱫᱚ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱵᱟᱹᱧ ᱫᱤᱠ ᱫᱤᱠᱟᱹᱣ ᱢᱮᱭᱟ᱾ ᱮ ᱱᱟ, ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱞᱟᱹᱭ ᱢᱮ, ᱤᱥᱠᱩᱞ ᱠᱷᱚᱱᱮᱢ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ? ᱦᱳᱭ᱾ ᱮ ᱱᱟ, ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱨᱩᱢ ᱨᱮ ᱠᱞᱟᱥᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱢ ᱫᱚ? ᱦᱚᱸ᱾ ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱞᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱵᱟᱝᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱵᱟᱹᱧ ᱠᱩᱞᱤ ᱮ, ᱨᱩᱢ ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱞᱟᱹᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱢᱟ, ᱯᱚᱠ ᱯᱚᱠᱚ? ᱛᱤ ᱞᱟᱜᱮ ᱱᱟ, ᱛᱤ ᱞᱟᱜᱮ᱾ ᱛᱤ ᱴᱟᱭ, ᱴᱟᱭ᱾ ᱢᱟᱨᱟ, ᱪᱤᱞᱤ ᱞᱮᱠᱟᱱᱤᱡ ᱵᱟᱵᱟ ᱦᱚᱲ? ᱦᱟᱱᱮ ᱞᱟᱦᱟ ᱨᱮᱜᱮ ᱛᱤᱢ ᱞᱟᱜᱟᱣᱮᱫ ᱠᱟᱱ᱾ ᱮᱱᱟ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱠᱮᱞᱟᱥ ᱨᱮᱢ ᱤᱭᱟᱹ ᱠᱟᱱᱟ, ᱯᱟᱲᱦᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱞᱟᱹᱭ ᱢᱮᱥᱮ? ᱤᱧ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱠᱮᱞᱟᱥ ᱨᱮ? ᱦᱚᱸ, ᱦᱚᱸ, ᱦᱚᱸ᱾ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱤᱱᱴᱟᱨ ᱨᱮ᱾ ᱚᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟᱱ ᱠᱮᱞᱟᱥ ᱨᱮ, ᱤᱧ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱨᱮ? ᱱᱮᱛᱟᱨ ᱫᱚ ᱚᱱᱠᱟᱱ ᱠᱮᱞᱟᱥ ᱠᱚ ᱵᱟᱱᱟᱣ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱵᱟᱯᱨᱮ, ᱱᱚᱝᱠᱟᱱ ᱦᱚᱲ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ, ᱟᱫᱚ ᱮᱱᱟ᱾ ᱮᱭᱟ, ᱟᱢ ᱫᱚᱢ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱵᱟᱲᱟᱣ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱮ ᱵᱟᱝᱟ? ᱮᱱᱟ ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱫ ᱫᱚ ᱤᱧ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱠᱮᱞᱟᱥ ᱨᱮ ᱯᱟᱲᱦᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟᱱ ᱠᱮᱞᱟᱥ ᱦᱩᱭ ᱛᱟᱯᱮᱭᱟ? ᱚᱱᱠᱟᱱᱟᱜ ᱠᱮᱞᱟᱥ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱮ? ᱛᱚ, ᱚᱠᱟ, ᱪᱮᱫ ᱠᱮᱞᱟᱥ, ᱪᱮᱫ ᱠᱮᱞᱟᱥ? ᱮ, ᱤᱱᱴᱟᱨ᱾ ᱯᱷᱮᱱᱴᱚᱲ᱾ ᱤᱧ ᱫᱟᱭᱟ ᱵᱟᱠᱚ ᱚᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱠᱚ ᱯᱷᱮᱱᱴᱚᱲ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ᱾ ᱮ ᱵᱟᱵᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱞᱟᱹᱭᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱡᱟᱜᱮᱢ ᱚᱞ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱳᱭ᱾ ᱤᱧ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱪᱟᱦᱮ ᱯᱷᱮᱱᱴᱚᱲ᱾ ᱮᱸᱜᱟᱛᱮᱱᱟ ᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱟᱹᱰᱤ ᱰᱷᱮᱨᱤᱧ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱰᱷᱮᱨ? ᱱᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱟᱱ ᱜᱮ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟ? ᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱵᱟᱲᱟ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱟᱫᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱯᱟᱲᱦᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱮᱱᱟ᱾ ᱮᱭᱟ, ᱜᱟᱱᱟ ᱜᱟᱱᱟ ᱡᱚᱴᱮᱫ ᱛᱤᱧ ᱫᱚ᱾ ᱡᱚᱴᱮᱫ ᱠᱮᱫ ᱢᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱵᱟᱢ ᱡᱚᱴᱮᱫ ᱛᱤᱧᱟ᱾ ᱟᱨ ᱟᱢ ᱚᱸᱰᱮ ᱠᱚᱴᱮᱡ ᱠᱮᱫ ᱫᱚ? ᱟᱫᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱠᱚᱴᱮᱡ ᱢᱮᱭᱟ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱮᱭᱟ, ᱚᱱᱠᱟ ᱜᱮᱢ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱷᱟᱡ ᱫᱚ ᱤᱧᱤᱧ ᱛᱷᱤᱨ ᱠᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱫᱚᱢᱮ ᱰᱷᱮᱨᱤᱧ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱰᱷᱮᱨ? BSc᱾ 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 ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟᱜᱼᱟ? ᱱᱤᱛ ᱦᱟᱹᱵᱤᱡ ᱵᱟᱹᱧ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱧᱟᱢ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ, ᱪᱮᱫ ᱮ ᱞᱟᱹᱭᱟ? ᱵᱟᱢ ᱴᱷᱤᱠᱟᱹ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ? ᱵᱟᱝᱟ᱾ BSc ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱯᱷᱩᱞ ᱯᱷᱚᱨᱚᱢ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ B ᱛᱮ ᱵᱤᱭᱟᱨ, ᱥᱟᱛᱷᱮ ᱪᱟᱠᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱚᱝᱠᱟᱢ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ? ᱦᱮᱸ? ᱮᱭᱟ, ᱚᱠᱚᱭ ᱵᱟᱵᱟᱭ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱦᱚᱪᱚ ᱠᱮᱫ ᱢᱮᱭᱟ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱫᱚ? ᱤᱧ ᱜᱚᱜᱚ ᱟᱡ ᱡᱟᱶᱟᱭ᱾ ᱱᱚᱝᱠᱟᱱᱟᱜ ᱠᱞᱟᱥ ᱢᱟ ᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱧ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱵᱟᱲᱟ ᱟᱠᱟᱫ ᱫᱚ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱦᱳᱭ᱾ ᱪᱮᱫ? ᱢᱟ ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ, ᱡᱟᱱᱟ, ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱠᱚᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱢᱟ? ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱧᱩᱛᱩᱢ? ᱦᱳᱭ, ᱦᱳᱭ, ᱦᱳᱭ᱾ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱫᱚ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱵᱟᱢ ᱠᱩᱞᱤ ᱞᱤᱫᱤᱧᱟ? ᱦᱳᱭ, ᱦᱳᱭ, ᱦᱳᱭ᱾ ᱟᱹᱨᱩᱵ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱥᱮ ᱵᱟᱭ ᱟᱹᱨᱩᱵ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱡᱩᱫᱟᱹ ᱜᱮᱧ ᱟᱹᱭᱠᱟᱹᱣ ᱠᱮᱫ ᱢᱟ᱾ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱛᱤᱧ ᱡᱚᱴᱮᱫ ᱠᱮᱫ᱾ ᱮᱱᱟ ᱡᱟᱢᱟ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱫᱚ ᱞᱟᱹᱭ ᱜᱚᱫ ᱠᱟᱜ ᱢᱮ᱾ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱪᱩᱯᱤ᱾ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱚᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟᱱ ᱠᱩᱸᱫᱽᱨᱟ ᱞᱮᱠᱟᱱᱟᱜ ᱪᱩᱯᱤ᱾ ᱮ ᱵᱟᱵᱟ, ᱚᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟᱱ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱱᱟ, ᱚᱠᱟ, ᱮᱱᱟ ᱥᱟᱫᱚᱢ ᱪᱩᱯᱤ ᱥᱮ ᱥᱤᱢ ᱪᱩᱯᱤ ᱦᱩᱭᱮᱱ ᱛᱟᱢᱟ, ᱮᱸᱜᱟᱛ ᱛᱮᱱᱟᱜ ᱚᱴᱟᱜ ᱥᱟᱯᱷᱟ ᱠᱟᱛᱮ᱾ ᱮᱭᱟ, ᱥᱟᱫᱚᱢ ᱟᱨ ᱥᱤᱢ ᱫᱚ ᱵᱟᱝᱟ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱪᱩᱯᱤ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱢᱟᱜ ᱪᱩᱯᱤ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ? ᱚᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟᱱᱟ ᱢᱮ? ᱚᱱᱟ ᱛᱮᱜᱮ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱢᱮᱫ ᱫᱚ ᱴᱷᱩ ᱟᱠᱟᱱ ᱛᱟᱢᱟ, ᱵᱟᱢ ᱧᱮᱧᱮᱞ ᱠᱟᱱᱛᱮ? ᱦᱮᱸ? ᱟᱨ ᱞᱟᱦᱟ ᱟᱨ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱮᱢ ᱠᱚᱭᱚᱜ ᱤᱧ ᱠᱟᱱᱟ, ᱪᱩᱯᱤᱢ ᱧᱮᱞ ᱧᱟᱢ ᱫᱟ? ᱟᱨ, ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱟᱢᱟᱜ ᱪᱩᱯᱤ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱵᱟᱝᱟ? ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱦᱚᱸ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱪᱮᱫ? ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱦᱚᱸ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱢᱤᱥᱴᱟᱨ ᱪᱚᱯᱮ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱪᱤᱠᱟᱹᱛᱮ ᱢᱤᱫ ᱢᱤᱫ ᱠᱚ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱠᱮᱫ ᱞᱟᱝᱟ? ᱪᱤᱠᱟᱹᱛᱮ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱪᱚᱯᱚᱜ ᱨᱮᱧ ᱡᱚᱱᱚᱢ ᱞᱮᱱᱟ, ᱟᱫᱚ ᱠᱚ ᱪᱚᱯᱚᱡ ᱪᱚᱯᱚᱡ᱾ ᱟᱨ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱛᱚᱵᱮ ᱚᱠᱟᱨᱤᱧ ᱡᱟᱱᱟᱢ ᱞᱮᱱᱛᱮ? ᱦᱮᱸ? ᱟᱢ ᱫᱚ ᱚᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱨᱮᱪᱚᱢ ᱡᱟᱱᱟᱢ ᱞᱮᱱᱟ, ᱟᱢ ᱡᱟᱱᱟᱢ ᱡᱚᱠᱷᱟᱡ ᱞᱮ ᱧᱮᱞ ᱞᱮᱫᱟ ᱪᱩᱯᱩᱭ ᱪᱩᱯᱤ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱢᱮ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱚᱠᱟᱛᱮᱢ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱮ? ᱢᱮᱞᱟ ᱧᱮᱞ ᱤᱧ ᱢᱚᱱᱮ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱮᱞᱟ ᱧᱮᱞ? ᱦᱩᱸ, ᱦᱩᱸ᱾ ᱚᱱᱟ ᱱᱤᱛ ᱦᱟᱹᱵᱤᱡ ᱜᱟᱹᱰᱤ ᱜᱮ ᱵᱟᱝ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱮᱜᱽ ᱜᱚᱜ ᱜᱚᱜ ᱛᱮ ᱟᱨ ᱫᱤᱯᱤᱞ ᱫᱤᱯᱤᱞ ᱛᱮ ᱞᱟᱸᱜᱟ ᱪᱟᱵᱟᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱦᱟᱯᱮ ᱱᱩᱭ ᱛᱷᱚᱲᱟᱧ ᱵᱩᱞᱟᱹᱣ ᱠᱟᱭ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ᱾ 15 ᱴᱟᱠᱟ᱾ ᱮᱭᱟ? ᱦᱮᱸ᱾ ᱟᱞᱮ ᱥᱮᱫ ᱮᱢ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱵᱟᱲᱟ ᱟᱠᱟᱱᱟ? ᱵᱟᱝᱟ, ᱵᱟᱝᱟ᱾ ᱵᱟᱝᱟ ᱛᱚ᱾ ᱟᱞᱮ ᱥᱮᱫ ᱜᱟᱯᱟ ᱢᱮᱭᱟᱝ ᱢᱮᱞᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱮᱢ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ? ᱢᱮᱞᱟ ᱧᱮᱞ᱾ ᱢᱮᱞᱟ? ᱦᱳᱭ᱾ ᱟᱯᱮ ᱥᱮᱫ ᱫᱚ ᱚᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱠᱚ ᱢᱮᱞᱟᱭᱟ? ᱛᱤ ᱛᱮᱠᱚ ᱛᱟᱲᱟᱢᱟ, ᱡᱟᱸᱜᱟ ᱛᱮᱠᱚ ᱵᱚᱦᱚᱜ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱠᱚ ᱞᱟᱦᱟ ᱟᱯᱮ ᱥᱮᱫ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱠᱚ ᱢᱮᱞᱟᱭᱟ? ᱮᱱᱟ ᱵᱮᱥ ᱜᱮ᱾ ᱢᱮᱞᱟ ᱪᱮᱫ? ᱧᱮᱞ ᱮᱢ ᱵᱟᱲᱟ ᱟᱠᱟᱱᱟ? ᱟᱫᱚ ᱟᱞᱮ ᱥᱮᱭᱟᱜ ᱢᱮᱞᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱢ ᱧᱮᱞ ᱟᱠᱟᱫ ᱛᱮ? ᱟᱨ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱛᱤᱧᱟ? ᱦᱳᱭ᱾ ᱤᱫᱤᱧᱟ? ᱦᱮᱸ᱾ ᱤᱫᱤᱧᱟ? ᱵᱟᱝᱟ, ᱵᱟᱝᱟ, ᱢᱚᱴᱷᱮ ᱢᱚᱴᱷᱮ ᱵᱟᱝᱟ, ᱢᱚᱴᱷᱮ ᱟᱢ ᱥᱚᱸᱜᱮ ᱵᱟᱹᱧ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱪᱮᱫᱟᱜ? ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱛᱮ᱾ ᱱᱮᱛᱟᱨ ᱠᱩᱲᱤ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱚᱱᱠᱟ ᱠᱚ ᱵᱚᱫᱢᱟᱥ ᱪᱟᱵᱟ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱮᱠᱞᱟ ᱠᱚᱲᱟ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹᱢ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ, ᱠᱩᱲᱤ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱚᱱᱛᱮ ᱨᱮ ᱧᱤᱸᱫᱟᱹ ᱧᱩᱸᱫᱟᱹ ᱨᱮ ᱞᱮᱱᱟ, ᱱᱤᱥᱩᱱ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱨᱮ ᱮᱠᱟᱞ ᱛᱮ ᱞᱟᱠᱟ ᱞᱟᱠᱟ ᱢᱮᱭᱟ ᱚᱴᱟᱜ ᱥᱟᱦᱟ᱾ ᱪᱮᱫ? ᱢᱟᱱᱮ ᱱᱮᱛᱟᱨ ᱠᱚ ᱠᱩᱲᱤ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱦᱚᱸ ᱤᱭᱟᱹ ᱞᱟᱠᱟ ᱞᱟᱠᱟ ᱢᱮᱭᱟ᱾ ᱚᱱᱠᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱝᱟ ᱥᱮ᱾ ᱟᱫᱚ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱟᱞᱚᱢ ᱞᱟᱠᱟ ᱞᱟᱠᱟ ᱤᱧᱟ᱾ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱚᱱᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱵᱟᱠᱷᱟᱱ ᱧᱚᱢ ᱴᱟᱯ ᱴᱟᱯᱟᱜᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱤᱧ ᱚᱱᱠᱟ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱥᱮ ᱪᱮᱫ? ᱟᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱚᱸᱰᱮ ᱪᱤᱠᱟᱹᱛᱮ ᱩᱱᱤ ᱢᱮᱨᱚᱢ ᱫᱚᱠᱚ ᱞᱟᱠᱟ ᱞᱟᱠᱟ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟ? ᱚᱠᱚᱭ? ᱢᱮᱨᱚᱢ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ, ᱢᱟᱨᱤᱭᱟᱹ᱾ ᱟᱫᱚ, ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱟᱫᱚ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱦᱳᱭ᱾ ᱟᱢ ᱦᱚᱸ ᱪᱩᱯᱤ ᱟᱨ ᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱪᱚᱯᱮ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱟᱫᱚ ᱮ ᱱᱟ, ᱢᱤᱫᱴᱮᱡ ᱠᱩᱞᱤ ᱢᱮ, ᱦᱳᱭ᱾ ᱪᱮᱫ? ᱮ ᱱᱟ, ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱟᱢ ᱫᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱠᱚ ᱟᱨᱟᱜ ᱵᱟᱲᱟ ᱟᱠᱟᱫ ᱛᱟᱢᱟ? ᱪᱮᱫ? ᱪᱮᱫ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ? ᱮ ᱱᱟ, ᱢᱟᱱᱮ ᱦᱚᱨᱟᱥᱤ ᱠᱚ ᱟᱨᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫ ᱛᱟᱢᱟ, ᱟᱢᱮᱢ ᱵᱟᱯᱞᱟ ᱠᱩᱲᱤ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱮ ᱵᱟᱝᱟ, ᱰᱟᱺᱜᱩᱣᱟᱹ ᱚᱱᱟ ᱠᱩᱲᱤ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱠᱟᱱᱟᱢ ᱵᱟᱢ ᱪᱮ? ᱠᱩᱞᱤ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱹᱧ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱟᱫᱚ ᱦᱳᱭ᱾ ᱪᱮᱫ ᱠᱚ ᱟᱨᱟᱜ ᱛᱤᱧᱟᱹ? ᱟᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱱᱟ, ᱦᱚᱨᱟᱥᱤ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱵᱟᱠᱚ ᱟᱨᱟᱜ ᱛᱮ, ᱦᱮᱸ? ᱟᱫᱚ ᱪᱮᱫ? ᱟᱨᱟᱜ ᱜᱮᱢ ᱧᱮᱞ ᱧᱟᱢ ᱫᱟ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱦᱚᱨᱟᱥᱤ ᱫᱚ? ᱯᱷᱟᱸᱠ ᱠᱟᱛᱮ ᱧᱮᱞ ᱠᱮᱫ ᱢᱟ, ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱛᱟᱭᱟ ᱟᱨᱟᱜ ᱢᱟ᱾ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱛᱟᱢᱟ, ᱵᱟᱠᱚ ᱥᱤᱸᱫᱩᱨ ᱟᱠᱟᱫ ᱢᱮᱭᱟ, ᱵᱟᱠᱚ ᱥᱤᱸᱫᱩᱨ ᱟᱠᱟᱫ ᱢᱮᱭᱟ, ᱰᱟᱺᱜᱩᱣᱟᱹ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱢ ᱦᱚᱸ ᱰᱟᱺᱜᱩᱣᱟᱹ ᱠᱩᱲᱤ ᱟᱨ ᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱰᱤᱝᱜᱽᱨᱟᱹ ᱠᱚᱲᱟ᱾ ᱟᱢ ᱵᱟᱢ ᱰᱤᱝᱜᱽᱨᱟᱹ ᱜᱮᱭᱟ? ᱵᱟᱝᱟ, ᱵᱟᱹᱧ ᱰᱤᱝᱜᱽᱨᱟᱹ᱾ ᱰᱤᱝᱜᱽᱨᱟᱹ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱰᱤᱝᱜᱽᱨᱟᱹ, ᱰᱟᱺᱜᱩᱣᱟᱹ ᱜᱤᱭᱟᱹᱧ, ᱵᱟᱲᱟ᱾ ᱦᱟᱺᱰᱤ ᱯᱟᱹᱣᱨᱟᱹ ᱠᱚ ᱪᱮᱫ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱧ ᱧᱩᱭᱟ᱾ ᱪᱮᱫ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱢ ᱧᱩᱭᱟ? ᱢᱚᱴᱷᱮ ᱢᱚᱴᱷᱮ ᱵᱟᱹᱧ ᱧᱩᱭᱟ᱾ ᱪᱮᱫ ᱮᱢ ᱧᱩᱭ ᱛᱮ? ᱵᱟᱝ, ᱦᱟᱺᱰᱤ ᱯᱟᱹᱣᱨᱟᱹ ᱨᱮ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱟᱱ ᱡᱮᱦᱮᱨ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱟᱱ ᱢᱩᱥᱠᱤᱞᱟ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱵᱚᱞᱚ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱚᱸᱰᱮ᱾ ᱵᱟᱹᱧ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ᱾ ᱵᱟᱢ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ? ᱵᱟᱝᱟ᱾ ᱟᱢ ᱜᱮ ᱧᱮᱞ ᱢᱮ, ᱦᱟᱺᱰᱤ ᱚᱞ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱥᱮ ᱵᱟᱝᱟ? ᱦᱮᱸ᱾ ᱚᱠᱚᱭ ᱪᱮ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱟᱠᱟᱫ ᱛᱚ ᱵᱮᱥ ᱴᱷᱤᱠ ᱠᱟᱛᱮ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱟᱠᱟᱫ, ᱦᱳᱭ᱾ ᱟᱫᱚ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱟᱠᱟᱫ ᱥᱮ ᱦᱟᱺᱰᱤ, ᱵᱟᱝᱟ? ᱦᱳᱭ᱾ ᱟᱫᱚ ᱟᱢ ᱜᱮ ᱧᱮᱞ ᱢᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ, 1 ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱨᱮ ᱚᱞ ᱟᱠᱟᱱᱟ H᱾ ᱦᱳᱭ᱾ ᱦᱟᱺᱰᱤ᱾ ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱢᱟᱱᱮ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, H ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱢᱟᱱᱮ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱦᱟᱺᱰᱤ ᱧᱩᱭᱟ, ᱦᱮᱸ, ᱩᱱᱤ ᱡᱚᱛᱚ ᱠᱷᱚᱱ ᱞᱟᱦᱟᱨᱮ ᱦᱟᱲᱟᱢᱚᱜᱼᱟ᱾ H, ᱦᱳᱭ᱾ H ᱛᱮ ᱦᱟᱲᱟᱢ, H ᱛᱮ ᱦᱟᱺᱰᱤ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱤᱱᱟᱹ ᱛᱟᱭᱚᱢ H ᱠᱮ ᱵᱟᱫ A᱾ ᱦᱳᱭ᱾ ᱦᱟᱺᱰᱤ᱾ ᱚᱠᱚᱭ ᱦᱟᱺᱰᱤ ᱯᱟᱹᱣᱨᱟᱹ ᱧᱩᱭᱟ, ᱩᱱᱤᱭᱟᱜ ᱟᱹᱠᱤᱞ ᱵᱟᱹᱛᱤ ᱪᱟᱵᱟᱜ ᱛᱟᱭᱟ᱾ ᱪᱟᱵᱟᱜ ᱛᱟᱭᱟ᱾ ᱤᱧ ᱩᱛᱟᱹᱨ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱤᱧ ᱩᱛᱟᱹᱨᱟ ᱟᱯᱟᱛᱤ᱾ ᱮᱱᱟ ᱟᱹᱠᱤᱞ᱾ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟᱢ? ᱦᱳᱭ᱾ ᱮᱠ, ᱤᱥᱠᱮ ᱵᱟᱫ ᱦᱟᱺᱰᱤ, N ᱛᱮ ᱚᱠᱚᱭ ᱦᱟᱺᱰᱤ ᱯᱟᱹᱣᱨᱟᱹ ᱧᱩᱭᱟ, ᱩᱱᱤ ᱫᱚᱭ ᱱᱟᱪᱟᱨᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱟᱪᱟᱨᱚᱜᱼᱟᱭ᱾ N ᱛᱮ ᱱᱟᱪᱟᱨ᱾ N ᱛᱮ᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱪᱮᱫ? ᱤᱥᱠᱮ ᱵᱟᱫ ᱚᱠᱟ, D ᱛᱮ, ᱚᱠᱚᱭ ᱦᱟᱺᱰᱤ ᱯᱟᱹᱣᱨᱟᱹ ᱧᱩᱭᱟ, ᱩᱱᱤ ᱫᱚᱭ ᱰᱤᱝᱜᱽᱨᱟᱹᱜᱼᱟ᱾ ᱰᱤᱝᱜᱽᱨᱟᱭ᱾ ᱰᱤᱝᱜᱽᱨᱟᱹᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱠᱚᱭ ᱮᱸᱜᱟᱛ ᱛᱮᱱᱟᱜ, I ᱛᱮᱫᱚ ᱩᱱᱤᱭᱟᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱦᱟᱺᱰᱤ ᱯᱟᱹᱣᱨᱟᱹ ᱧᱩᱭᱟ, ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱤᱢᱟᱱ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱪᱟᱵᱟᱜ ᱛᱟᱭᱟ᱾ ᱪᱟᱵᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱦᱟᱺᱰᱤ ᱯᱟᱹᱣᱨᱟᱹ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱧᱩᱭᱟ, ᱨᱟᱹᱱᱩᱧ ᱡᱚᱢᱟ ᱟᱨ ᱫᱟᱜ ᱧᱩᱭ ᱢᱮ ᱚᱱᱛᱮ᱾ ᱚᱱᱟ ᱛᱮᱫᱚᱢ ᱵᱤᱜᱼᱟ? ᱟᱨ ᱛᱚᱵᱮ? ᱤᱭᱟ? ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱨᱚᱲ ᱫᱚ ᱚᱠᱚᱭ ᱪᱮᱫ ᱟᱫ ᱢᱮᱭᱟ? ᱚᱠᱚᱭ ᱪᱮᱫ ᱟᱹᱫᱤᱧᱟ? ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱟᱢ ᱠᱚ ᱤᱡ ᱟᱫ ᱢᱮᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚᱧ ᱠᱩᱞᱤ ᱠᱮᱢᱟ, ᱚᱠᱚᱭ ᱤᱡ ᱟᱫ ᱢᱮᱭᱟ? ᱤᱭᱟ, ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱢᱟ ᱵᱟᱹᱧ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱵᱟᱲᱟ ᱟᱠᱟᱫ ᱫᱚ᱾ ᱮᱱᱟ ᱱᱚᱣᱟ, this is my toilet. ᱦᱮᱸ? ᱤᱭᱟ᱾ ᱪᱮᱫ? ᱴᱚᱭᱞᱮᱴ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱢᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟ? ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱮᱱᱟ, ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ, ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱢ ᱦᱚᱸ ᱵᱮᱥ ᱠᱩᱲᱤ ᱠᱟᱱᱟᱢ, ᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱵᱮᱥ ᱠᱚᱲᱟ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ, ᱦᱮᱸ? ᱦᱳᱭ᱾ ᱟᱫᱚ ᱮᱱᱟ, ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ, ᱟᱨᱮ᱾ ᱪᱮᱫ? ᱪᱮᱫ ᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟᱢ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱚᱣᱟ? ᱮᱱᱟ, ᱛᱩᱫ ᱠᱮᱫ ᱫᱚ ᱮᱱᱛᱮ ᱟᱯᱟᱜ ᱥᱟᱯᱷᱟ ᱠᱟᱛᱮ, ᱮᱱᱟ᱾ ᱮᱱᱟ, ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱟ ᱪᱮᱫ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱢᱟ? ᱪᱮᱫ ᱮᱱᱟ? ᱟᱢ ᱵᱟ ᱴᱷᱮᱱᱮᱢ ᱫᱟᱞ ᱦᱚᱪᱚᱭᱤᱧᱟ? ᱤᱧ ᱜᱚᱲᱚᱢ ᱵᱟ ᱴᱷᱮᱱ ᱮᱱᱟᱱ ᱠᱷᱚᱱ ᱠᱚᱭᱚᱜ ᱠᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱮᱱᱟ, ᱦᱟᱱᱟ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ᱾ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱮᱫ ᱛᱤᱧᱟ᱾ ᱟᱢᱟᱜ ᱞᱩᱛᱩᱨ ᱵᱷᱩᱜᱟᱹᱜ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱰᱤᱥᱢᱤᱥ ᱱᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ, ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ, ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ᱾ ᱮ ᱵᱟᱵᱟ, ᱠᱩᱲᱤ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱱᱟᱥᱮᱭᱟᱜ ᱨᱮᱜᱮ ᱛᱩᱫᱩᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱠᱚ ᱫᱚ᱾ ᱱᱟᱥᱮᱭᱟᱜ ᱜᱤᱧ ᱡᱟᱜ ᱠᱮᱫᱟ ᱟᱨ ᱚᱱᱮ ᱛᱩᱫ ᱮᱱ ᱛᱟᱭᱟ᱾ ᱪᱮᱫ? ᱪᱮᱫ ᱛᱩᱫ ᱮᱱᱟ? ᱮᱱᱟ ᱞᱩᱛᱩᱨ ᱨᱮᱭᱟᱜ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱛᱮ ᱢᱩᱥᱠᱤᱞ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱠᱮᱴᱮᱡ ᱜᱮ ᱵᱟᱯᱮ ᱫᱚᱦᱚ ᱠᱟᱜᱼᱟ, ᱦᱮᱸ? ᱢᱟᱥᱮ ᱟᱫ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱵᱟᱭ ᱯᱷᱟᱥᱟᱣ ᱢᱮᱭᱟ ᱧᱟᱦᱚᱜ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱦᱳᱭ᱾ ᱦᱳᱭ᱾ ᱛᱤᱦᱤᱧ ᱟᱢ, ᱪᱚᱞᱚ, ᱪᱚᱞᱚ, ᱵᱮᱜᱽ ᱠᱚᱧ ᱤᱫᱤ ᱛᱟᱢᱟ, ᱚᱠᱟᱛᱮᱢ ᱤᱫᱤᱧᱟ? ᱟᱢ ᱤᱫᱤ ᱛᱮ᱾ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱜᱮ? ᱦᱚᱸ᱾ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱟᱢ? ᱠᱩᱲᱤ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱫᱚ ᱯᱷᱩᱞ ᱥᱟᱯᱳᱨᱴ ᱢᱮᱱᱟᱹᱧᱟ᱾ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱵᱟᱹᱧ ᱥᱟᱯᱳᱨᱴ ᱟᱠᱚᱣᱟ? ᱠᱚᱲᱟ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱥᱟᱯᱳᱨᱴ ᱟᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱠᱚᱲᱟ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱢᱟ ᱦᱟᱺᱰᱤ ᱯᱟᱹᱣᱨᱟᱹ ᱧᱩ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱥᱚᱸᱜᱮ ᱛᱮᱢ ᱧᱩᱭᱟ, ᱥᱚᱸᱜᱮ ᱛᱮ ᱛᱷᱟᱯᱟ ᱢᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱠᱩᱲᱤ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱫᱚ ᱵᱮᱪᱟᱨᱟ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱠᱚᱠᱚ ᱡᱚᱱᱚᱢᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ, ᱩᱱᱠᱩ ᱫᱚ ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤ ᱠᱚ ᱥᱟᱸᱜᱮᱭᱮᱫᱟ, ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤ ᱠᱚ ᱥᱟᱡᱟᱣᱮᱫᱟ᱾ ᱠᱚᱲᱟ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱫᱚᱢ ᱡᱟᱱᱟᱢᱮᱭᱟ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱫᱚ᱾ ᱟᱫᱚ? ᱚᱱᱟ ᱛᱮᱜᱮ ᱵᱟᱯᱮ ᱫᱟᱞᱮᱫ ᱞᱮᱭᱟ ᱟᱞᱮ ᱫᱚ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱦᱳᱭ, ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱵᱟᱞᱮ ᱫᱟᱞᱮᱫ ᱯᱮᱭᱟ᱾ ᱠᱩᱴᱟᱹᱢ ᱜᱚᱡ ᱯᱮᱭᱟ ᱞᱮ, ᱢᱮᱱ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱞᱮ ᱫᱟᱞ ᱯᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱞᱮ ᱟᱹᱛᱩ ᱠᱚᱨᱮ ᱠᱚ ᱛᱷᱟᱹᱭᱟᱹ ᱜᱷᱩᱥᱟᱹᱲ ᱛᱟᱯᱮᱭᱟ, ᱵᱚᱨᱪᱚᱢ ᱢᱮᱱ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱞᱮ ᱫᱟᱞ ᱯᱮᱭᱟ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱩᱱᱤ ᱥᱚᱸᱜᱮ ᱯᱷᱟᱥᱟᱣ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱪᱮᱫ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱢᱮᱛᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ, "I love you"? ᱮᱭᱟ, ᱦᱮᱸ? ᱟᱢᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱜᱤᱧ ᱟᱸᱡᱚᱢᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱧᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ, ᱟᱭ, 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 ᱠᱤ ᱵᱚᱞᱮ? ᱠᱤ ᱵᱚᱞᱮ ᱪᱟᱠᱚ? ᱦᱮᱸ? ᱫᱷᱮᱭᱟᱱ ᱫᱮ ᱪᱷᱟᱛᱟᱨ ᱠᱚᱨᱮ ᱮᱠ ᱛᱷᱟᱯᱚᱲ ᱫᱮ ᱵᱮᱦᱮ ᱱᱮᱛᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱫᱷᱩᱢᱩ ᱛᱮᱜᱮᱢ ᱯᱟᱫᱮ ᱫᱤ ᱵᱟᱵᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱦᱚᱸᱜᱼᱚᱭ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱜᱷᱟᱹᱲᱤᱡ ᱦᱩᱭᱱᱟ, ᱜᱟᱹᱰᱤ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱡᱩᱫᱤ ᱚᱲᱟᱜ ᱛᱮ ᱩᱥᱟᱹᱨᱟ ᱵᱟᱹᱧ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ, ᱦᱮᱸ, ᱦᱮᱸ, ᱩᱱᱤ ᱤᱧ ᱦᱟᱲᱟᱢ ᱵᱟ ᱢᱮᱱᱟᱭᱟ, ᱨᱟᱜ ᱜᱚᱡ ᱩᱛᱟᱹᱨᱚᱜᱼᱟᱭ᱾ ᱨᱟᱜ ᱜᱚᱡᱚᱜᱼᱟᱭ᱾ ᱦᱳᱭ᱾ ᱦᱚᱸ, ᱦᱚᱸ, ᱢᱟ, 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 ᱟᱨ ᱵᱟᱠᱷᱟᱱ ᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱯᱮᱴᱨᱤᱧ ᱫᱟᱜᱟ᱾ ᱪᱚᱞᱚ᱾ ᱦᱟᱲᱟᱢᱮ ᱨᱟᱜᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱪᱚᱞᱚ, ᱪᱚᱞᱚ, ᱪᱚᱞᱚ ᱞᱟᱫᱮᱧ ᱢᱮ᱾ ᱫᱤᱯᱤᱞ ᱛᱚᱨᱟ ᱫᱤᱯᱤᱞ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱪᱚᱞᱚ ᱞᱟᱫᱮᱧ ᱢᱮ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱢᱟ᱾ ᱟᱢ ᱦᱚᱸ ᱞᱟᱫᱮᱧ ᱢᱮ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱟᱞ ᱤᱧ ᱵᱚᱰᱤᱧ ᱵᱟᱲᱦᱟᱣ ᱞᱮᱜᱮ, ᱵᱚᱰᱤ᱾ ᱚᱱᱟ ᱠᱟᱯᱲᱟ ᱯᱟᱲᱟᱜ ᱫᱚ, ᱦᱮᱸ? ᱮ, ᱟᱢ ᱫᱚ ᱵᱚᱰᱤ ᱵᱟᱲᱦᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱤᱧ ᱜᱚᱡᱮ ᱛᱮᱢ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱚᱰᱮ? ᱦᱮᱸ? ᱮ ᱱᱟ, ᱟᱭᱳ ᱦᱚᱲ ᱫᱚ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱯᱮ ᱯᱟᱹᱜᱽᱞᱤᱭᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱨᱮᱜᱮ ᱯᱮ ᱥᱟᱢᱟᱝ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ᱾ ᱵᱚᱞ ᱜᱟᱛᱮᱜ ᱴᱷᱮᱱ ᱦᱚᱸᱢ ᱧᱮᱞᱟ, ᱟᱡ ᱜᱮ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱵᱟᱭ ᱢᱮᱱᱟ ᱵᱚᱞᱮ, ᱵᱚᱞ ᱠᱚ ᱦᱮᱡ ᱤᱧ ᱪᱤᱠᱟ ᱤᱧ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱧᱚᱜ ᱨᱮ ᱵᱟᱝ, ᱞᱟᱦᱟ ᱨᱮ᱾ ᱟᱡ ᱜᱮ ᱜᱩᱞᱠᱤ ᱟᱠᱟᱱ ᱞᱮᱠᱟ ᱦᱚᱸ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱦᱚᱸ ᱤᱧ ᱵᱚᱰᱤᱧ ᱵᱟᱲᱦᱟᱣ ᱫᱟ ᱟᱡ ᱜᱮ᱾ ᱮ, ᱟᱢ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱠᱚᱭᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱤᱧᱮᱢ ᱠᱚᱭᱚᱜ ᱟᱠᱟᱫᱤᱧᱟ, ᱟᱫᱚ ᱵᱟᱢ ᱤᱭᱟᱹᱭᱮᱱᱟ, ᱴᱷᱩᱜ ᱱᱟ᱾ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ? ᱪᱚᱞᱚ, ᱪᱚᱞᱚ, ᱞᱟᱫᱮᱭᱤᱧ ᱢᱮ, ᱞᱟᱫᱮᱭᱤᱧ ᱢᱮ, ᱪᱚᱞᱚ᱾ ᱦᱳᱭ ᱢᱟ, ᱦᱳᱭ᱾ ᱪᱚᱞᱚ᱾ ᱦᱚᱸᱜᱼᱚᱭ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱵᱚᱰᱤ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱠᱮᱫᱟ, ᱦᱚᱸᱜᱼᱚᱭ ᱱᱚᱝᱠᱟ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱵᱟᱵᱟ, ᱮᱱᱟ, ᱮᱱᱟ ᱧᱮᱞᱮ ᱢᱮᱥᱮ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱠᱷᱚᱱ ᱚᱠᱚᱭ ᱚᱨ ᱟᱠᱟᱫ᱾ ᱚᱠᱚᱨᱮ? ᱮ, ᱦᱟᱯᱮ, ᱦᱟᱯᱮ, ᱦᱟᱯᱮ᱾ ᱮᱱᱟ ᱧᱮᱞᱮ ᱢᱮᱥᱮ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱨᱮ ᱚᱠᱚᱭ ᱚᱨ ᱟᱠᱟᱫ ᱵᱚᱰᱤ ᱧᱮᱞ ᱠᱟᱛᱮ᱾ ᱛᱚ? ᱮ, ᱧᱮᱞᱮ ᱢᱮᱥᱮ᱾ ᱢᱟ ᱧᱮᱞᱮ ᱢᱮ᱾ ᱮ ᱵᱟᱵᱟ᱾ ᱤᱧ ᱞᱟᱹᱭ ᱦᱚᱸ ᱜᱟᱱᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱚᱱᱟ ᱟᱢᱟᱜ ᱵᱮᱜᱽ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ ᱵᱟᱝ? ᱟᱫᱚ ᱵᱟᱝᱟ᱾ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱦᱟᱢᱟᱞ ᱮᱱᱟ, ᱚᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟᱱ ᱢᱮᱬᱦᱮᱫ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱤᱛᱟᱹᱵ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱢᱟ ᱥᱮ ᱪᱮᱫ? ᱪᱮᱫ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱤᱧᱟᱹ? ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱦᱟᱢᱟᱞ ᱫᱚ ᱦᱟᱯᱮ, ᱦᱟᱯᱮ ᱮᱸᱜᱟᱛ ᱛᱮᱱᱟᱜ ᱤᱧ ᱞᱟᱦᱟ ᱥᱮᱫ ᱟᱢ ᱫᱚ ᱠᱟᱱ ᱵᱮᱜᱽ ᱜᱮ᱾ ᱵᱟᱢ ᱤᱫᱤ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱴᱨᱟ ᱥᱟᱯᱷᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱫᱚᱢᱮ ᱦᱟᱢᱟᱞ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱢ ᱫᱚ᱾ ᱚᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟᱱ ᱠᱤᱛᱟᱹᱵ ᱛᱟᱯᱮᱱᱟ ᱮᱸᱜᱟᱛ ᱛᱮᱱᱟᱜ ᱜᱮ, ᱵᱟᱝ ᱫᱚ ᱦᱮᱨᱮᱞᱟᱜ ᱯᱷᱳᱱ ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱵᱷᱚᱨᱟ ᱵᱷᱚᱨᱟ ᱛᱮᱜᱮᱢ ᱯᱮᱨᱮᱡ ᱟᱠᱟᱫ ᱫᱚ᱾ ᱮ ᱵᱟᱵᱟ, ᱚᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱦᱟᱢᱟᱞ ᱫᱚ ᱮᱸᱜᱟᱛ ᱛᱮᱱᱟᱜ ᱚᱴᱨᱟ ᱥᱟᱯᱷᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱫᱩ ᱦᱟᱹᱛᱩ ᱫᱩ ᱞᱮᱠᱟᱧ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱮᱫ ᱫᱚ᱾ ᱧᱮᱞ ᱢᱮ᱾ ᱟᱢ ᱡᱩᱫᱤ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ, ᱛᱚᱵᱮ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱧᱮᱞ ᱠᱚ ᱤᱫᱤᱭᱟᱢᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱪᱚᱞᱚ, ᱪᱚᱞᱚ, ᱞᱟᱫᱮᱧ ᱢᱮ, ᱞᱟᱫᱮᱧ ᱢᱮ, ᱪᱚᱞᱚ᱾ ᱠᱩᱴᱩᱢ ᱢᱮ, ᱠᱩᱴᱩᱢ ᱢᱮ᱾ ᱢᱟ, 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 ᱞᱟᱫᱮ ᱢᱮ, ᱞᱟᱫᱮ ᱢᱮ᱾ ᱟᱨ ᱠᱩᱲᱤ ᱦᱚᱲᱟᱜ ᱫᱚ ᱟᱞᱚᱢ ᱫᱤᱯᱤᱞ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱛᱟᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱢᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, ᱯᱟᱥᱮᱡ ᱞᱟᱦᱟ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱩᱭᱱᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱪᱚᱞᱚ, ᱪᱚᱞᱚ, ᱪᱚᱞᱚ᱾ ᱪᱚᱞᱚ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱫᱩ ᱦᱟᱹᱛᱩ ᱠᱚ ᱞᱮᱠᱟᱧ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱚ᱾ ᱮᱭᱟ, ᱚᱠᱚᱭ ᱱᱟ? ᱮᱭᱟ, ᱚᱠᱟᱛᱮ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱱᱟᱭᱟ? ᱢᱟᱱᱟ, ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱫᱚ ᱵᱟᱭ ᱫᱚ, ᱪᱮᱫ ᱠᱟᱛᱮ ᱜᱮ ᱥᱮ? ᱮ, ᱟᱢ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱹᱧᱟ᱾ ᱟᱢ ᱫᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱢᱮᱱᱟᱢᱟ? ᱱᱚᱰᱮ ᱢᱮᱱᱟᱹᱧᱟ᱾ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱦᱟᱱᱟ ᱠᱚᱨᱮ ᱜᱚᱴᱟᱧ ᱠᱚᱭᱚᱜ ᱢᱮ, ᱤᱧ ᱫᱚ ᱦᱳᱭ᱾ ᱟᱹᱛᱠᱤᱨ ᱠᱟᱛᱮ ᱧᱟᱢ ᱧᱟᱢ ᱞᱮᱠᱟ, ᱟᱭᱢᱟ ᱥᱟᱢᱟᱱ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱤᱧᱟᱹ ᱛᱚ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱦᱳᱭ, ᱪᱚᱞᱚ, ᱪᱚᱞᱚ, ᱪᱚᱞᱚ᱾ ᱪᱚᱞᱚ, ᱪᱚᱞᱚ᱾ ᱪᱚᱞᱚ, ᱪᱚᱞᱚ᱾ ᱮᱱᱟ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱠᱷᱚᱱ ᱟᱞᱚᱢ ᱦᱮᱯᱤ ᱫᱤᱣᱟᱞᱤᱭᱟ, ᱵᱟᱠᱷᱟᱱ ᱢᱚᱴᱨᱟᱝ ᱜᱚᱫ ᱠᱟᱹᱧᱟ᱾ ᱪᱚᱞᱚ᱾